Azul ɣ ineɣmisn n tilivizyun n tmaziɣt ɣ Rrbaṭ, izwiln-nnes gan ɣikad. Yumẓ ass-ad Lbaji Lqayed Ssebsi s tɣarast tunṣibt taryast n lǧumhuriya tatunsit. Ɣ rad nawi yan reportage f yat tinml taqburt ɣ Tafrawt islemden s tɣarast taqburt d tmaynut. Amaḍal ar itmṣifiḍ ass-ad d useggas 2014 ɣ ra isberrek 2015. Azul tiklit yaḍnin. S lamer n ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, rad iftu umɣur n tenbaḍt Ɛebdlilah Benkiran s tmazunt n Lbrazil, Brazilia, ɣ rad nn iḥaḍer ɣ udɣar n lǧalala-nnes azekka, izwarn ɣ yannayr 2015, ɣ tfugla n usrus n tselwayt Dilma Rousseff, ḍarat ma ttyawsti tiklit yaḍnin f ixf n tagduda n Lbrazil littiḥadiya. Tenna taɣlaft i tlawt d abn iẓlayn tiwriwin tunbis d lḥakama ass-ad n lḥedd, ma s atig n lisans d lfyul wis sin, d lfyul wis sin ɣ d sfuɣ n asid, rad ggwizn watig-nnes neɣ zɣ uzekka fatiḥ yannayr 2015, rad iggwiz watig n lgazwal 56 santim ɣ litru, ar d iga 8 dderhem u 43 santim ɣ litru, rad iggwiz ula lisans nettan s dderhem 57 i litru, ar d iga 9 ddrahem 29 i litru. Tukked taɣlaft n tdusi ɣ lbalaɣ-nnes ma s tafremlit tabriṭanit lli mi tegger tmaḍunt n Ebola ur tḥussi s walu lliɣ teggiz ɣ uzagz n Muḥemmed Lxamis s laɛraḍ n tmaḍunt, ɣ ur telli ḥetta kra n lxaṭar n umutti n lɛedwa lliɣ tzri ɣ lmaṭar. Ɣ tenna taɣlaft ma s ilkem-tt-id kra n ineɣmisen dar tamesdust n tdusi tamaḍlant ma s tafremlit-ad tmriḍ s tmaḍunt ɣ tenn tekka ɣ Sierra Leone, ad terra tamazirt-nnes Briṭanya, tezri ɣir ɣ lmaṭar n Muḥemmed Lxamis. Ɣ uzemz n 14 n iseggasen ineggura ttyawskarent kigan n tmazzalin n usdus n Lmeɣrib ɣ iger n izerfan n ufgan, ɣ iga ugraw amaḍlan n izerfan n ufgan lli tesberrek taɣremt n Merrakec ussan n 27 d 30 Nwanbir lli izrin, lli imalen ɣ fulkin tizemmar n tsertit lli tezzigiz tmazirt-nneɣ ɣ iger-ad. Uggar ɣ unqis n Faṭima Anejdam. Ittuḥasseb Lmeɣrib seg inger n tmizar n umaḍal yumẓen deg tussna n imur n imezdaɣ. Amcis la ixeddem s unna d-iddan deg imsasaten i tizdin d tejmaɛt n tmizar igan izerfan n imur n imezdaɣ, xemmi ittubru umṣaraf inger n imezdaɣ d tenbaḍin. Deg idis n tewriwin itteg Lmeɣrib aḥma ad isenyudu tussna n imur n imezdaɣ, isenɛet i tmizar n umaḍal tisurifin iga ɣer dat deg tnila n usersu n imur n imezdaɣ. Isɣim agraw amaḍlan n imur n midden deg temdint n Merrakec. Agraw-nni ismun kull timesmunin d trebbaɛ ikkaten xef imur n imezdaɣ. Isḍhir deg-s tejriba taxatart ɣir-s illan deg iger-ad. Deg lisebda n twuriwin n ugraw-ad, tettuqra tebrat imeqquren yuzen ugellid Muḥemmed wis sḍis i wis yamun deg twuriwin n ugraw wis sin ittugen deg Merrakec, ḍart n ugraw amezgaru ittugen deg Lbrazil. Tabrat deg mi iwekked ugellid xef ma s ilazem ad ittug lsas xemmi ɣa tettubnu tussna n imur n imezdaɣ deg tmizar n umaḍal, ittusemsasa inger n ccuɛub, ittuḥafeḍ xef lkarama-nsen. Wis iḍfaren imur n imezdaɣ deg tmizar n umaḍal ḥasben agraw-ad d wad igan tasurift ixulfen iga Lmeɣrib ɣer dat aḥma ad ittumra deg-s wawal xef inezgumen iseɛtran wis ittdafaɛen xef imur n iwdan. Amcis iga lemsift deg mi beddin xef unna ittugen aldɣi deg iger n imur n imezdaɣ, s umata aḥbibeḍ xef imur n ifrax imeẓẓan d temɣarin d usemsasa inger-asen d iregzen. Amcis itteg Lmeɣrib tizemmar s mi ɣa ibedd mnid n usṭurf d usemyif inger n imezdaɣ. S uyad iga aḍar ɣer dat deg ubrid iṣḥan ittawin ɣer-s asenyudu n tussna n imur n imezdaɣ, asenyudu iddan ad ig tarselt iṣḥan i ddimuqraṭiya deg tmazirt. Nddu s temdint n Sla ɣ ittyurẓam ass-ad yan udɣar iẓlin s imenɛaren iɣ d lmuḥamin, adɣar-ad lli igan amaynu ɣ temdint ɣ rad afen imenɛaren n temdint maɣ sawaln d tmukilt-nnes ɣ iger n lqaḍa, ɣ mkan d uskir n igrawen gis. Uggar d Ɛebdellah Bucṭart d Yusef Lxir. Tettunurẓem taddart-ad n umstan ɣ temdint n Sla ɣass-ad, yugu unaruz akk n imstan ad teg yan usayrur lli rad yiwes ad isdus tizdayin d ilmuqqaren n unyalkam gr imstan n Rrbaṭ d Sla. Yig ulmuqqar-ad wad igan amezwaru ɣ taddart-ad lli ttyawskaren s kigan n tiẓḍura d isfaskatn. مناسبة لكي نلتقي، لكي ندشن هذا المقام. Iga tamelda ad nurẓem tigmmi-yad n umstan lli d-yuckan s kigan n tiẓḍura d tewriwin n ugraw n imestan ɣ Rrbaṭ, lli skren tamazzalt-ad ifulkin lli ra ig yat ɣ tersal n umsawaḍ. الذي اتخذ هذه البادرة لكي يدشن هذا الصرح الذي نتمنى أن يكون إحدى لبنات التواصل. Taddart-ad ra trẓm iguran seg uyumussu n tussna d tadlsa d willi nn izdin d twuriwin n imestan, ɣ mkelli ra tiws ula ɣ usbuɣlu n tudert tadlsant ɣ temdint n Sla. Ɣer-s ceygan n lijabiyat x lmuḥamin n Sla, x lmuḥamin n Rrbaṭ kadalik, lmuḥamin kamlin, walayenni lmuḥamin n Sla kadalik. Da ad jemɛen daha, ad ččen daha, ad mcawaren daha. Lmaḥal-ad ittuskar bac ad gis skkwisn lmuḥamin, ar tnaqacen lumur-nsen ngrat-sen, ḥal blas ad ddun s kra n lqehwa wala s kra n lmakan lɛumumi. Kkan asen ad d-ackin s ɣi, la nettni la tarwa-nsen la ngrat-sen d lmuḥamin, ar tjtamaɛen, ar tskkwisn ɣi. Blas ad ddun s mani yaḍnin, ar d-ttackan s ɣi. Hati dar tḥessum i liḥtifal, mi d-nefraḥen. Asayrur-ad n imestan iga yat ɣ tyafutin lli f iwi-d ugraw n imestan ɣ iseggasen-ad ggranin, afad ad tili tewri n imestan ɣ yan uswir iẓiln ifulkin. Nzri s ineɣmisen n umaḍal ɣ yumẓ ass-ad Lbaji Lqayed Ssebsi, 88 n useggas, anbaḍ s tɣarast tunṣibt ɣ iɣrem n Qarṭaj ɣ tmazunt n Tunes, seg dar Muḥemmed Lmunṣif Lmerzuqi, lli mi tkemmel tizi n unbaḍ-nnes. Ɣ iggall tagallit ddusturiya dat lbarlaman, ɣ rad ig Lbaji Lqayed Ssebsi aselway n lǧumhuriya tis snat s ddustur amaynu d lbarlaman amaynu, ḍarat ma t-isti ugdud atunsi ɣ istayn ineggura. Uggar d Sliman Ɛeṭṭu. Ḍart istayn n tselwayt g tmagdut n Tunes, winna g d-yuwi Lbaji Qayed Ssebsi aselway n ukabar n Nida Tunes, iggulla tagallit n tmenḍawt, imcinna yumẓ s unṣib taselwayt n tmagdut tatunsit. Imcinna tenna tselwayt ma s isers Lqayed Ssebsi adɣar-ns g ukabar n Nida Tunes, acku tmzagal d tewri-ns tamaynut. Imcinna itter Lqayed Ssebsi zeg uselway n lbarlaman atunsi Muḥemmed Nnaṣer ad itḥi amesti n umussu n Nida Tunes. Mi ara d-yili tawuri n uselway n tenbaḍt tamaynut g Tunes, s winna d-iddan g tmenḍawt n tmazirt, aselway amaynu atunsi, Lbaji Qayed Ssebsi bu 88 n useggas, wenna d-yuwin aynna n igulan 55,68 g lmya n winna ɣif-s igren g istayn n tselwayt imeggura. Iger asurif s ubergemmi n Qarṭaj, igud ɣer Muḥemmed Munṣif Lmerzuqi, iddex igulla tagallit n tmenḍawt ass-a tama n useqqamu n lbarlaman, yat tɣejdimt taxatart. Tasurift nna g tnurez Tunes ad temmatti zi imenzaɣen n ṭart tagrawla nna issenṭer amagaw n Zin Lɛabidin Ben Ɛli, s yat tmagdut tadimuqraṭit tamaynut, afella n wakal Lmeɣrib axatar. Tenna tgeldit n Lmeɣrib ass-ad Larbɛa, ɣ lbalaɣ n tɣlaft limur n berra d umyawaz, mas ur tt-isusem ttṣwit n usqim n lamn amaḍlan ḍidd n usenfar lqarar aɛrab afilisṭini, lli rad ig tmi i liḥtilal n Isṛayil i yikaliwn n Filisṭin. Ugar d Saɛid Lbuɛzawi. Those in favor. Ur iɣi usqim n lamn ay uɣejdim iga tifawt zik n wass-ad ad yaweḍ ɣer rray iɣin ad ikkes liḥtilal n Isṛayil xf wacal n Falasṭin zi ssya ɛamayn. Aya d-idda ḍart n ma tmneɛ tmazirt n Mirikan d Ustralya xf usenfar-ad ay lweqt ay tqeblent tmanya n tmizar yaḍn. Am Ṣṣin, Fransa, Rusya, Larjuntin, Tcad, Cili, Lurdun d Luksemburg. Rray ur teddi Mirikan d Briṭanya ɣer lḥeqq n lvitu ḍart n ma ur d-yiwi laɣlabiya jaj usqim n lamn. Lurdun iɛelmen s yisem n tmizar n Waɛraben jaj n tamunt n tmizar, mas rray-ad n Falasṭin ɣa iksen liḥtilal n Isṛayil ɣif-s ur inni ad ibedd dad ɣer imal. D nniyen da ntraji kull timizar n ddunit ad ax-ɛawnent ad naweḍ ɣer ca n ufessay i tmukrist-ad xf ubrid am rray ay ɣer temnaḍin snat. Isṛayil zi tinnes iɛjb-as rray-ad s iffeɣ usqim n lamn, tenna mas aya-d ur inni ad yaweḍ ɣer ca n ufra neɣd sslama yer tmizar snat. Id Lmeɣrib g yan uɛlam issufeɣ xf rray-ad, yiwi-d dik-s mas ur as iɛjib lḥal xf rray-ad s iffeɣ usqim n lamn imnaɛen ukus n liḥtilal n Isṛayil xf wacal n Falasṭin. Lmeɣrib iwekked xf mas aya-d ur yad ittuqbil. Dart uyar n umnaṣf n 100 n useggas xf tella Isṛayil xf wacal n Falasṭin, ad ffɣent tmizar n umaḍal s rray-ad. S umata i lweqt i ttɛicen imezdaɣ n Falasṭin ay lḥal iceqqan s ssbab n lhejmat n kuyyas xf imezdaɣ. Ɣ umnid-ad nnit isers uselway Maḥmud Ɛebbas tirra n ufus f ad tekcem tmazirt n Filisṭin ɣ umtafaq n Ruma, lmeḥkama ljina'iya tamaḍlant, d ɣ 20 n tamsdust d umtafaq imaḍlan yaḍnin. Ugar n ineɣmisen yaḍnin n umaḍal ad ten-neḍfar s usigzel d Suleyman Ɛeṭṭu. Ad nzur izwil-nneɣ zi Indunisya, nna g ur yuǧi waddad n unzwi iceqqan d izwuten d unẓar nna igudin, nna ur yuǧin inebdaden d irizen nna isenjam n imettin n teylalt tamalizit AirAsia, tenna inḍer afella n waman n yil n Java, ilin deg-s 162 umsafri, imcinna ttusbeddun ad afen imettin yaḍnin, ard iwr uzwu ussan yasi unẓar igudin. G Libya, nnan ineɣmisen zi udɣar mas uten iserdasen n Fajr Libya lmerṣa n Ssidra n lpitrul taxatart akk g Libya. Ayen ag ssaɣen yat ssitirna n lpitrul s yat tqeryant zerḍen-tt-id iserdasen n Fajr Libya zi yil. Ayen ag kemṭent kraṭ ssitirnat n lpitrul, yaɣ deg-sent wafa axatar. Nnan inebdaden n yil g Ṭalyan iḍgam mas ssenjman yan uɣerrabu axatar yusin 970 uḥerrag g tazyat tayeffast n tmazirt. Imcinna da ittisin ugemmaḍ n Ṭalyan agulu n kigan n iɣerruba nna ittasin iḥerragen, ugar deg-sen da ten-ittleqqam yil, ayen yuǧan inebdaden d irebbaṭen ad uten anfa g tzdayt ddeɣ. Sulent ddrent kigan tmizar n Urupa d Mirikan g cceqqiyt n waddad n unzwi, ayen ag inker uzwu ussan d unẓar d udfel g kigan tmizar, ayen yuǧan inebdaden ad anfen allen-nsen xef tudert n inamur g tmizar ddeɣ, nna izerrin g tagut n tgerst, nna ittajjan kigan imettin d irẓan igudin, d uskucm n tudert n imezdaɣ. Nɛeḍḍu-d s ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, ad neddu s tgant Tefrawt Lmulud, ɣ tella yat tinmel taqburt lɛulum ccerɛiyya, ɣ taggug f temdint n Tiznit 60 kilumitr, gis ffuɣen tuget lɛulama meqqurnin, lli yusɣen nnacer n Lislam ɣ Sus nsers ɣ Lmeɣrib, ɣ tesberrak imḥeḍaren zeɣ kullu tseggiwin n tgeldit ɣ tesmun ɣ uselmed-nnes ger tɣarast taqburt d tmaynut. Ugar n isisfiwen f tinmel-ad d Lḥusin Amazzal d Xalid Naɛnaɛi. Nettat yat tinmel yellan ɣ leḍruf n Tefrawt Lmulud. Yusin assaɣ Lmulud. Lemdrest taqburt isberraken inelmaden n lɛilm ɣ akk tiseggwin n tmazirt. Tiɣri n Leqran d lɛulum n ccerɛ. Tinmel ɣ ffuɣen tuget n imessan, zund Abu Ɛli Lḥasan ben Mesɛud Lyusi, d Ccix Ɛli Dderqawi d wiyaḍ yaḍnin. Zund ɣikann nit af sul tezzigiz, ɣ tizi-yad n lfeqqih Sidi Lḥaj Muḥemmed ben Yeḥya Zzeɛnuni. Kkiɣ-tt-in ar tteḥfaḍ Lqur'an nnaḥiya Ugadir, Aẓru, isem n lfilaj Aẓru. ثم بعد ذلك taqra ɣ Uglmim. يعني ntaqel s ɣid, ɣid ad uckeɣ-d, xtareɣ lmedrasa-yi, tfulki, tla lmustawa, lḥemdulillah. Nceker lmas'ulin-nnes, nceker lfeqqih-nnes. Ṭṭfer gis ccuruṭ n tɣri kullu-tn, ma yetɛelleq d teɣri n Lqur'an, wala tiɣri n lɛilm. Lḥemdulillah, iṭṭeffer kulci, lḥemdulillah. Bdiḥ ɣ ssadis, ɣilad lḥemdulillah, lkemḥ ttamna, kkiḥ gis kraḍ iseggasen. Yeɛjeb-iyi bahra lmadrasa. Lmedrest tumẓ nit sul ɣ tɣarast n tɣri n Leqran taqburt, zɣ tizi ɣ ttiwskar ɣ tasut 11 n lhijra. Taɣarast n Warc, iqqan-d amḥḍar lli iran ad gis yaqra, ad issufeɣ ɣir Leqran yat teklit. Ṭṭelba ar d ttackan, lḥemdulillah, ar d-nesteqbal, ar teqḍun lɣeraḍ, wan iqḍan lɣeraḍ ibdu lɛilm ɣid nit, ad iqḍu lɣeraḍ, ibalak s lhemm-nnes. Lḥemdulillah, tnejjaḥ ɣid ṭṭelba ar aqran, teṣḥeb Rebbi, ṣṣeḥbu neɣ tla lhimma. Nekk nɛawen dis, d Rebbi tabaraka wa taɛala a ikemmel s lxir. Tinmel tekcem ɣilad s umsgid lli tesker teɣlaft n lewqaf d limurat n lislam. Ilin gis kul lqwam n tɣri. Ma yad tbidd fell-as tmesmunt lli illan f lmedrest. هذه المدرسة هي تلعب دورا مهما في نشر العلم على مدى تاريخ مديد. ففي هذه المدرسة تدرس مجموعة من المواد، من بينها المواد الشرعية، إضافة إلى المواد التكميلية. المواد التكميلية كالمواد الرياضيات والاجتماعيات والفرنسية. Tinmel ffuɣen gis tuget n imessan d lɛulama n tmazirt. Ad f lliɣ gan ussan-ad wid s a sfuglan imuslmen talalit n ureqqas n Rebbi, taẓallit d ufra fell-as, afen nit gis tiwskar zund imusuten n ddin, tiɣri n Leqran Lkarim d tulɣa n ureqqas n Rebbi, taẓallit d ufra fell-as. Tisaɛin drusnin ad iɣaman afad ad nesberrek aseggas amaynu 2015, ɣ ttisan igerdazen n tgeldit amussu meqqurn ɣ llant tɣawsiwin iḥlan s watig igguzn, ɣ kecmen isebbaben n tḥuna n tmelsa ɣ tɣennant afad ad darsen acken imsaɣen d ad zzenzen sliɛt-nsen. Tamatart zeɣ temdint n Ddar Lbiḍa d Zineb Lɛejbali. Tamdint n Ddaṛ Lbiḍa, zeg tendam i sennen ij n rrwaj ameqqran n tsebbabt g ussan-a n useggas amaynu, deg tar mi ttgen isebbaben aṭṭas n texfiḍat, senqasen zeg taman n sselɛat-nsen. Nsenqas deg taman n sreɛt-nneɣ, zi 10 ar 15 di mya s tmedda n useggas amaynu, mi zzi nerẓem ssejjaɛ iwdan ḥuma ad sɣen sreɛt-nneɣ. Umamec n zzman ma d-awḍen ttexfiḍat-nneɣ ɣer 20 di mya ar 25 di mya. ولله الحمد، كتكون ديما في راس السنة. Arab deg useggas amaynu, d ktar g umalas aneggaru, deg 10 n ussan ineggura, itiri ij n iqbal ameqqran, ttasen-d ssaɣen xaf-nneɣ. Aṭṭas n yimezdaɣ ttasen-d zeg tendam nniḍen am Merrakec, d Rrbaṭ, d tendam nniḍen. Xuyni qa tirint aṭṭas n texfiḍat. كيشريو، والحمد لله حتى حنا كتروج القضية. Deg ussan-a n useggas amaynu, qa aṭṭas n yimezdaɣ ssaɣen arrud i tarwa d yiḥenjaren-nsen, xuyni qa rẓun ma deggen tḥunac n texfiḍat timeqqranin. هما كاينين واحد التخفيضات. Deg ussan-a n useggas amaynu, tirint texfiḍat maca s 15 di mya ar 20 di mya waha, maca neccin netraja ma d-awḍent ɣer 50 di mya ar 75 di mya. Qa neccin nssaɣ maca netraja yanayer mani tirint texfiḍat ktar u ttawḍent ɣer 50 di mya. Janvier تقريبا هو اللي كيوصلوا فيه les soldes، janvier كيوصلوا حتى 50 في المية. كل محل وكيفاش تيقوم. Kull tḥanut man texfiḍat ittegg, din ittegg 10 di mya niɣ 20 di mya, maca wa din bu ca n texfiḍat tiṣebḥanin. هي مناسبة وكتشجع المواطن أنه ياخذ شي منتوج ويستهلكه. Texfiḍat i tirint deg ussan-a n useggas amaynu, tstafaden zzaysent yimezdaɣ i tsaɣen aṭṭas n timesrayin s ij n taman iṣbeḥ, umamec tstafaden zzaysent isebbaben izzenzen marra sreɛt n useggas-a. Zun tamyurt-nnes n kraygat aseggas ar tsujad ɛaṣimat nnaxil Merrakec ad tesberrek inebgiwen-nnes zɣ umaḍal, igan zaɣ tẓuri, tunnunt, tsertit d leɛmal lli irin ad gis sfuglun s ixef n useggas amaynu 2015, am kli sers ddan ula imɣribiyn zaɣ tsgiwin yaḍnin n tgeldit afad ad gis zrin aseggas amaynu. Uggar d Faṭima Anjdam. Ceygan n imerrayen ag textaren tamdint n Merrakec aḥma ad zrin digs ixef n useggas amaynu s lefraḥit d wurar ittugen g kigan n nnutilat n temdint-ad. G ussan izwaren ixef n useggas la ttaɣen imezdaɣ ijddigen, la ttaɣen cceklaṭ, la ttmehdun ingrasen. الأجواء الاحتفالية ديال Tamdint n Merrakec s uḥebbel a tteg g ixef n useggas, la ttextaren imerrayen aḥma ad zrin digs ixef n useggas. من أجل، يعني، الاحتفال برأس السنة الميلادية. الواحد تيفرح بوليداتو. La nettefraḥ s ifrax-nnex d ayt uxxam-nnex g lemsibt-ad. Mk nettuɛerreḍ la nettawi agid-nnex cceklaṭ, dɣi kul tisentutin d imezdaɣ d nnutilat la tteddun ɣer-nnex ad aɣen cceklaṭ. G iseggasen-ad ineggura yekker umjaḥad ingr isebbaben iznuzan cceklaṭ. Ku yijj la iteḥtil ad izeyyen iɛdil taḥanut-nnes aḥma ad izzenz, inzeɣ-d ɣer-s imsaɣen. كنجي ديما كناخذ الشكلاط في جميع المناسبات. La ttedduɣ s ddwam ḥma ad aɣɣ cceklaṭ g kul lmunasabat, s umata g ixef n useggas, g mi nettefraḥ kul ayt uxxam-nnex. يعني، تيمثل لنا، يعني، كونه نهاية لعام سابق وبداية لعام جديد إن شاء الله. جينا ناخذوا الشوكولا. Nedda-d dad aḥma ad naɣ cceklaṭ. La tt-nakka i ayt uxxam-nnex d kul wiss iɛezzin ɣer-nnex. Tamdint n Merrakec g ixef n useggas tga leɛnayt n teslit ittusuɣusi d g lewsaɛit n Jameɛ Lefna iɛemmren s imerrayen. Amec-is, tettug leɛnayt g kul izniqen d nnutilat, aḥma ad testeqbel imerrayen nna d-iteddun seg jaj n tmazirt d berra-nnes. Ɣ neqqen ineɣmisen-nnes ar tesfugliwin n useggas. S yisem n ineɣmasen d tiqniyin n lqanat n Tmaziɣt, ar awen ttiniɣ aseggas-nnun amaynu ambarki s ṣṣeḥt d tumert. Rad tḍefrem anɣmis n addad n unezwi d Zineb Lajbali. Azul.